Бар сарин 28-ла мана таңһчд Санлын өдрт нерәдгдсн кесг керг-үүлдврмүд давв. Элстд «Хальмгин әмтн, буйслһн болн босхмҗ» мемориальн комплексур ирҗ, киитн Сиврин һазрт үлдсн улсин санл тевчв. Мана уханд цуг давсн тоот оньдинд мартгдшго. Эн хүвлә эс харһсн өрк-бүл хальмг улс дунд уга. Эн ик зовлңгиг ода кесг арвн җил давв чигн ухалхд амр биш. Һашута өөнд нерәдгдсн митингд региона әмтнлә хамдан Хальмгин һардврин элчнр орлцв. 1 минут тагчг зогсч, элгн-саднайнь, өөрхн улсин, һазрурн эс ирсн хальмгудын санл тевчв. Энүнә хөөн толһа деер һарч, Эрнст Неизвестный дүрсләчин көшәд гөрмр цецгүд өргҗ, әмнәсн хаһцсн улсин санл тевчҗ, авъяс күцәв. Ирсн улсин темдглсәр, тууҗиг үнн кевәр хадһлҗ, дәкәд болхла иим йовдл дәкҗ бичә давтха гиҗ цуг тоотыг күцәх кергтә. Бар сарин 30-ла 13 часла Хальмг Таңһчин Толһач шуд эфир давулхмн. Региона заллтын цутхлңд таңһчин һардач давҗах җилин аш диглҗ, 2023-гч җилин зураһин тускар келх. Шуд эфир мана телеүзүлвр, «Мегалайф», «Зелёная точка», Ростелекомин IPTV-д болн ВКонтакте социальн сетьд давхмн. Шуд эфирт орулҗах сурврмудан 8 800 222 71 08 телефона тойгар, Telegram Прям линия 08 бот, glava.region08.ru онлайн официальн сайтд тәвҗ болҗана. Хальмг Таңһчин делгрлтин шишлң зура күцәҗ, арһлачнриг мөңгәр дөңндг агентств 29 арһлачнрт 275 сай арслң мөңг льготн займ йилһв. Энүнә дөңгәр 130 үлү көдлмшин орм бүрдәгдсмн. Эн мөңгн яһҗ олзлгдсна болн предприятьмүдт көдлмш яһҗ давҗахин тускар таңһчин правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева соньмсв. Мана үүдәгч баг бас хамдан йовв. Хальмг Таңһч инвестормудыг соньмсулдг регион болҗана. Терүнд Хальмг Таңһчин делгрлтин шишлң зураһин болн келн улсин баһ болн дунд арһлачнриг болн күн болһна седвәр дөңндг нөкдәр Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министерств инвестиционн инфраструктур бүрдәҗ, финансин болн цуг талдан халхар бизнес дөңнҗәнә. Хойрдвар, Хальмг Таңһчин правительствин зәрлгәр Хальмг Таңһчин делгрлтин көрңгин ул деер инвестормудын нег терз бүрдәгдв. Күцәгч йосна болн көрңгәр дөңндг организацмудла давулҗах көдлмш ясрулгдв. Җил хооран цуг эн тоотыг Краснодарин арһлач олзлҗ, Октябрьск районд тутрһ урһадг көдлмш эклв. Җилин эргцд арһлач тутрһ урһаҗ, сән урһц хураҗ, көдлмшин ормд бүрдәҗ, кергтә техник хулдҗ авч, көдләчнрин төлә гер тосхҗ, офис бәәх бәрниг ясв. Правительствин ахлач Гиляна Босхомджиева цуг объектс хәләҗ, инвесторла күүндвр давулв. Йиртмҗин бәәдл тутрһ урһахд туслҗана гиҗ келәд, инвестор эврә урһцан бахмҗтаһар үзүлв. Района һардач цуг дөң күргнә, селәнә кесг әмтн предприятьд көдлҗәнә. Дәкәд правительствин ахлач Элстин асфальтобетон заводт одв. Төсвәр энд 20 көдлмшин орм бүрдәгдв, оборудовань хулдҗ авгдв. Хамцу үнн 99 үлү сай арслң мөңгн болв. Арһлач 2017-гч җиләс авн федеральн, региона болн бәәрн чинртә автомобильн хаалһсин капитальн ясвр күцәҗ хәләнә. Ирх җил кех көдлмшин государствин бооцас тогтагдв. Мана регионд бичкн мөңгәр эврә кергән эклҗәх баһ наста арһлачнриг бас шунмһаһар дөңнә. Энүнә үлгүрнь баһ наста арһлач Җирһл Эрнҗәнова. Арһлач өөдән чинртә мебель кенә. Энд кегддг диван хальмгин селәдин нерд зүүнә. Җил ирвәс амрлһна болн сул цаган давулдг ормс икәр секгддг болв. Олн әмтнд таасгддг орм гиҗ Элстин дорд үзгт бәәх каф зааҗ болҗана. Энд бәәх олн зүсн хот, таалта бәәц баһчудт чигн, өрк-бүләрн ирсн улст таасгдна. Цуг өгсн займин мөңгнә процентнь баһ, дәкәд болхла авсн мөңгиг өгх цагиг цааранднь сааҗ болҗана. Арһлачнрт сән таал, харш уга бәәдл тогталһн регионд бизнесиг олн халхар делгрүлхд дөң болхмн. Чимдән Таля, Аҗин Светлана, Уша Очир, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр», Октябрьск район. Хальмгин дотр-дундын кергүдин министр Сергей Никифоров шин җилин бичкдүдин сана күцәдг акцд орлцҗ, Чилгир поселкин долата Наран Болдыревд смартфон бәрүлҗ өгв. Министр көвүнә өрк-бүлиг шин җиллә йөрәҗ, Нарна эгчнрт бас белгүд өгв. Хальмгин Олна палатд бас бичкдүдин сана күцәдг акц давв. Селвгч органа гешүд 27 олн үртә өрк-бүлмүдин болн эрмдгтә бичкдүдин сана күцәцхәв. Хальмгт государственн геодезин сетин пунктс олҗ хадһлх көдлмш давулгдҗана гиҗ РИА Калмыкияд давсн брифингд Хальмгин Росреестрин һардач Дальган Буватинов зәңглв. Эн пунктс төмрәс кесн капсулмуд цуг орн-нутгт, тер дунд Хальмгт һазр дор бәәнә. Цуг эдниг олзлҗ координатн системәр һазрин меҗә болн аһу медҗ болҗана. Буватиновин келсәр, ирдгч җилмүдт геодезин сетин пунктс эвдргдсмн, эс гиҗ хамхлгдсмн, ик зунь төмр авдг пунктст туссмн. Ода орн-нутгин күцл үлдснь хадһлҗ, геедрснә ормднь шиниг тәвлһн болҗана. Элстд СССР тогтад 100 җил болсн өөнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдврмүд давв. Ирсн улсин темдглсәр, Советин Союз цуг әмтнә тууҗд үлдсн ик чинртә орн-нутг. Энүнлә чидләрн, күчәрн дүңцүлх орн-нутг уга болҗана. 2020-гч җил Хальмг Таңһч тууҗлгч өөн, автоном тогтад 100 җил болсиг темдглв. 100 җил мана таңһч олн келн улсас тогтсн өөдән үзмҗтә орн-нутгт давулсмн. Социальн-экономическ делгрлтд, келн улсин эдл-ахуд, номин, эрдм-сурһулин, сойлын халхар орулсн тәвциг темдглҗ, таңһчин кесг әмтн хашгудар болн ханлтар ачлгдсмн.